Tun tprcham raan, tun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Mknitna Samuel maa 4. Pau buli Isboset diona. Malam 1. Hebron thu Ner chapa Abner do eyo lei ini Saul chapa Isboset ava kdung ngi pir chda ungu Israel nau rek mkheng ngak chlamda. Malam 2. Tunva Saul chapa Isboset va skol mi kuptren kni thloi chda. Mminga Rekab hava mmaan vea Beeroth thungki Benjamin mi Rimmon chapa rek. Ungu Beeroth thungki mii rek ka Gittaim tha chen kunthot lamda. Tunni kpha ava thu kpal chlam. Malam 4. Ungu Saul chapa Jonathan ava chapa khat mkhu kyeng amda. Jezreel thu Saul le Jonathan kdiau pau mriya thungta mma ksut troi snu ava ngi kpir sa ngi knot ti trida, nchen thu plom trida. Auleiji mkhu yeng chda, mma mminga Mephiboset. Malam 5. Tunva Beeroth thungki Rimmon chapa rek kni Rekab le Baanah ungu mmaan veng ngi Isboset hin kunthun trim mi thlengda, mpha va thungva mma va kunthun ni rnga chda. Ungu asu in nong suk kchil mi auva kihu kcheng mi da, pdainu mma mkhut thungta kurngui chdok da. Auleiji Rekab le Baanah ngi inn thu lut lamda. Malam 7. Mmaanni inn thu mlu in thungta Isboset ta mkom tun ip dokda. Ungbi mmaanni suryau tida mlu renda ungu mmaanni Araba lam troida yan khat ti chet lamda. Ungta Isboset luchai ava Hebron tha David hin pida ungu the lamda, asu krung nang akipteng nang arinkhu klam Saul armin Isboset luchai ava nang tumi Mukpu ngi phu ada tlopi. Malam 9. Pdainu David ti Beeroth le Rimmon chapa Rekab le Baanah hin theda, Mukpu hin nei pau krel saka, nei khusir kdo prthit narang thungki bhai kaklan nakuda. Milai khati Saul a kidiau cha dida. Mma va pauren horpik paknu kdingi bin chda. Pdainu nei kiong nu Ziklak thu kdo eyo mma ngi pauren da horpik na mma ava anto kdo pik. Malam 11. Ava kkel da ki kṭha mma mi ngi rin kinrit cha mii a me eyo mii na kom tun ki eyau akhut in himan ava nei va dulti paam thu purthul pik nimang mo. Ungbi David ti ralmi rek hin pau ptumda mkhut mkhu renda Hebron libum bengi mdup pthoi naran theda. Pdainu mmaanni Isboset luchai ava louda Hebron thu Abner thlan thu alrul pik slamda. Valim mavang tunni ki Mknitna Samuel maa 4 tprcham ina trua. Uksi lakat prcham kriak sakin pen pan krung sutrat na bipisan so Jisu ni. Amen.